สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา เห็นอยู่นี่เป็นประวัติของเลขล็อคกิ๊กค่ะ วันที่ 21 ที่ผ่านมา เอฟซีเป็นจังใด เลขล็อคกิ๊กแน่นอนบ่ วิ่งรูด 6 ตัวเดียว เข้าไป 26 ล่างเนาะค่ะ สามตัวบนออก 238 62 ล่าง วันที่ 21 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขล็อคกิ๊ก อ้าว เอฟซีว่าจังใด ตัวเดียว เน้นหางเดียว ตัวเดียวเนาะ 6 เอามาเบิ่งประวัติกันจักหน่อยค่ะ เข้าไปอยู่ยังบ่หลุดค่ะ สองงวดค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่งแค่สองงวด ของเลขล็อคกิ๊กสาวน้อยหน้ามน คนน่ารัก แล้วก็คนขยันเนาะค่ะ เลขล็อคกิ๊กนะ คนขยัน คนน่ารักค่ะ เข้าไป ไผได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ ดีใจด้วย ไผได้นำเลขล็อคกิ๊ก ไผยังบ่ทันได้ก็มาตามใหม่ไปต่อเนาะค่ะ ไปใหม่วันที่ 24 มื้อนี้ค่ะ มื้อใหม่แล้วค่ะ พี่น้อง เป็นวันจันทร์ เป็นมื้อนี้แล้ว มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา มาไปลุ้นกันกับเลขล็อคกิ๊กเนาะค่ะ เลขล็อคกิ๊กวันที่ 24 นะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดตัวเดียวมาอีกแล้วพี่น้อง นะ เลขล็อคกิ๊ก จับตามอง เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เอฟซี เลขล็อคกิ๊ก วิ่งเพิ่นให้ 8 ค่ะ 8 ตัวเดียว 8 ตัวเดียว สองตัวค่ะ สี่หาง 89 80 82 83 สามตัว สองหาง 089 083 เอฟซีแคปหน้าจอไว้ต่อมื้อแลง ไผจะไปลุ้นต่อ ไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะ มื้อใหม่แล้ว เลขล็อคกิ๊ก สายวิ่งสายรูด จับตามอง อย่าลืม 8 ตัวเดียว กับสาวน้อยหน้ามน คนขยันเนาะค่ะ เอามาไปต่อค่ะ แคปหน้าจอ เราไปต่อกับไผต่อไป กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อคกิ๊กเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ไปต่อเป็นของเซียนซุ่มค่ะ เซียนซุ่ม วันที่ 21 ที่ผ่านมาค่ะ 21 ที่ผ่านมา เป็นจังใดแน่นอ 21 ที่ผ่านมา เซียนซุ่ม 238 บน สามตัว ล่าง 62 ค่ะ ของเซียนซุ่มหลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ วันที่ 19 เพิ่นก็เข้าอยู่เนาะ 2 22 บนเพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะ มาหลุดแต่วันที่ 21 เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้คือเก่าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณ ญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เฮามาตามกันใหม่ค่ะ เซียนซุ่มมื้อนี้ เป็นมื้อใหม่แล้วเนาะพี่น้อง เป็นวันใหม่แล้ว เฮาก็มาไปต่อ ไปลุ้นกันใหม่ เตรียมแคปหน้าจอ ไปต่อมื้อแลงกับเซียนซุ่มเนาะค่ะ เซียนซุ่มลาวพัฒนาวิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 7 กับ 8 สองตัว สี่หางค่ะ 78 89 79 80 เบิ้ล 77 88 ค่ะ สามตัวค่ะ สามตัว สามหาง 878 889 870 วิ่งรูดเด่นท่อกันค่ะ เด่นเท่ากัน 7 กับ 8 สองตัวเน้นสองหางค่ะ 78 กับ 89 สามตัวเน้นสองหางค่ะ เน้นสองหาง 878 870 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเซียนซุ่มมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนา มื้อแลง มื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ 24 แล้วเนาะค่ะ วันที่ 24 แล้ว ไผจะไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอ เนาะค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเซียนซุม เซียนจิระค่ะ เซียนจิระก็เข้าไปอยู่เด้อค่ะ เซียนจิระ เซียนจิระเข้าไปอยู่ เจ๊ตาบ่ได้เขียนตัวนี่พี่น้อง 238 กับ 62 นี่เนาะ เพิ่นเข้าไปอยู่เนาะค่ะ เซียนจิระเข้าไป 62 ตัวเน้นตัวเจาะนำพี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะพร้อมเนาะ แล้วก็ 6 เด็ดมาตัวเดียว เด่นตัวเดียวเลยค่ะ 6 เข้าไปล่าง 62 ไม่ต้อง แบบ บ่ต้องกลับเนาะค่ะ บ่ต้องกลับ เซียนจิระก็ 2 งวดค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่ง มาไปใหม่ลุ้นต่อค่ะ ไปต่อมื้อแลง 24 วันที่ 24 เซียนจิระลาวพัฒนา วิ่งรูด 6 ค่ะ ให้ 6 มา 2 ตัวค่ะ 69 68 60 61 เบิ้ลค่ะ 66 หางเดียว 3 ตัวค่ะ 2 หาง 869 861 วิ่งรูดตัวเดียวคือเก่าค่ะ เน้นๆ เจาะๆ เด่นๆ ตัวเดียว 6 2 ตัวค่ะ เพิ่นเน้น 2 หาง 69 กับ 61 เนาะค่ะ 69 กับ 61 น้อยๆ เน้นๆ ค่ะ เบิ้ลก็ 66 เด่นเท่ากันค่ะพี่น้อง เท่ากันขีดนี่เนาะ บ่มีวงกลมตัวนี้ 861 869 861 เอาจับตามองพิจารณาเอาค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงแนวทาง แคปหน้าจอค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนจิระค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เอฟซีเพิ่น ตามต่อ ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ก็มาใหม่มื้อแลง ไปต่อกัน ตามกันเนาะค่ะ เซียนจิระ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอ เราไปต่อเป็นของไผ ไปต่อบ่รอช้าเนาะพี่น้อง มาไปต่อกับเซียนหนุ่มค่ะ ไปต่อกับเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่ม 238 บน 3 ตัว ล่าง 62 วิ่งรูดเพิ่นเข้าไป 8 ตัวหนึ่งอยู่ค่ะ เซียนหนุ่ม เพิ่นเข้าไปอยู่ 2 ตัวมา 1 ตัวเนาะค่ะ 2 ตัวมาตัวเดียว หลุดไปงวดหนึ่งค่ะ วันที่ 19 หลุดแล้วหลุดเลย เป็นกำลังใจให้กันและกันคือเก่า เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แนวทางใหม่เพิ่นมื้อแลงค่ะพี่น้อง ของเซียนหนุ่ม เป็นมื้อแลง เซียนหนุ่ม ไผจะตามต่อก็แคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอ เนาะ เซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา วิ่งรูด 9 กับ 8 ค่ะ 9 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 91 92 81 82 เบิ้ล 99 กับ 88 ค่ะ 3 ตัว 3 หาง 198 181 192 วิ่งรูดค่ะ เด่นตัวเดียวคือเก่า เด่นตัวเดียว 9 8 รองค่ะ 2 ตัว 2 หาง 92 82 3 ตัวค่ะ 192 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไป ต่อกับเซียนหนุ่มเนาะค่ะ เซียนหนุ่ม กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ โชคดีมื้อแลงกับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะ โชคดีมื้อแลง มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สุขภาพมาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ